بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو۔ اج اساں موجود ہاں پوٹھا شیر نے علاقے مہرا چھپڑاں چ۔ اتھے کی اک مکان آیا سی ہے منگلا ڈیم نے اندر۔ بیک پر تساں نظر اچھنا پیا سی اک مکان ہے، اس نے کمرے وغیرہ، جڑا اس ویلے منگلا ڈیم نے پانی نے اندر ہے، کیونکہ اس ویلے منگلا ڈیم پانی جڑا فل لیول پر ہے، 1242 پر، کیونکہ بارشاں کافی ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے جڑا پانی اس ویلے فل ہائٹ پر ہے۔ تے اے مکان اس نے منگلا ڈیم نے جڑا پانی چڑھیا، اس نی وجہ سے جڑا اندر آیا۔ ادھر تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے اک رسوئی ہے، تے اس نے اگے دلیج، جتھے کٹویاں شٹویاں چڑھنیاں ہوسن اس ویلے، جسا پانی نیچے سی ہے، تے ہن اس ویلے پانی اوپر چڑھی گیا۔ پچھے تساں کی ادھر نظر اچھنا ہوسی ہے، اے اتھے ہونی سی ہے دیوار، دیوار اس ویلے گری چکی ہے اس نے پانی نی وجہ سے۔ باقی وہ پار ایک ٹینکی ہے، اس نے مکان نی چھتا پر، چھت تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے، اس نے اوپر ایک ٹینکی ہے، وہ بنی ہوئی ہے۔ تو باقی اے جڑا پانی تساں کی نظر آئی رہیا ہے، منگلا ڈیم ہے۔ تے ادھر اک کنواں بھی سی ہے، جس پر چکی وغیرہ بھی لگی ہوئی ہے، وہ بھی تساں کی چیک کرانے پئے کیمرہ مین۔ تو باقی اس ویلے اس مکان نے اندر موجود ہاں، تساں کی اساں جلنے آں، وزٹ کرانے ہاں باہر نا، تو باہروں کیہ جیا دسنا ہے۔ اس ویلے اساں نکلی تے باہر آئی گئے ہاں۔ اس ویلے جڑی اس نی دیوار ٹٹھی ہے پانی نی وجہ سے، اس پر موجود ہاں۔ اے اٹاں وغیرہ نظر اچھنیاں ہوسن۔ باقی اگے سری نا بوٹا ہے، امبے نا بوٹا ہے، بھائیں ڈھیری کسے نی لگی ہوئی ہے، وہ ہے۔ باقی پانی گندا ہے اس ویلے، کیونکہ بوٹی شوٹی کافی ہے۔ اے تے مکان بیرونی حصہ۔ تے باقی اگے جلنے اک مچھوا اساں تکیا، اس پر بینے آں تے جلنے اساں اگے اس نا وزٹ کرانے۔ اے مکان جڑا پانیاں وچ ہے، اس طرح اے فرنٹ آلا حصہ ہے جڑا اساں مچھوے پر دسی رہے ہاں۔ اس ویلے اساں مچھوے چ موجود ہاں۔ اے آم نا پودا ہے، دو پودے آم نے بالکل ساتھ ساتھ ہے۔ باقی اس ویلے مچھوا اگے جائی رہیا، او پار اک مکان ہے، نظر آئی رہیا ہوسی ہے، اس نی ٹینکی ہے، اوپر چھت پر کھلتے پائی ہوئی۔ اے اسی مکان نا بیک حصہ ہے۔ تے تساں کی اگے فرنٹ والا حصہ دسیا، اے بیک والا حصہ جڑا اس ویلے ڈیم نے اندر ہے۔ باقی اے ٹینکی ہے، اتھا ایک مسجد ہونی سی ہے، اے اس نی ٹینکی ہے۔ باقی جڑی دیوار نظر سی ہے، اے مسجد نے صحن نی دیوار سی، اتھا حد بندی کیتی گئی کہ مسجد نی جگہ ہونی سی ہے۔ باقی اس ویلے اساں منگلا ڈیم وچ مچھوے وچ بیٹھے ہاں، اے اس نا پانی ہے۔ باقی اے پار گراں آ، جڑا اس ویلے اے وی ڈیم توں متاثر ہے، اس نے وی اندر پانی جائی رہیا ہے۔ تے اے جڑا علاقہ ہے، اے پوٹھے نا، پوٹھا شیر، مین گراں آ ڈھوک چھپڑاں، اس نا اے گراں آ، جڑا اس ویلے بالکل پانی نے اندر ہے۔ اے جی تساں کی نظر آئی رہی ہے، اتھا ہونی سی ہے مسجد، اے ڈھوک کسراں سی ہے، اے اس طرح مسجد نے تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، اس طرح اے جڑی چیزاں ہیاں، اے اتھا ہی موجود ہیاں، اے منار وغیرہ ہے۔ باقی اس نے نال گراں سی ہے، اگے اے گھر وغیرہ نظر آئی رہے، ڈیماں نے اندر ہے۔ باقی او اگے گراں ہے، اے اس نے گھر، اس نے چوں پانی اس ویلے اندر موجود ہے۔ اے ڈیماں پر جڑا اساں آئے ہاں، او کلے نہ آئے، نال کوئی بندے وغیرہ بھی نہیں ہے، ڈڈیال ٹیم پوری آئی ہے۔ ہیلو ایوری ون، امید ہے کہ سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو۔ اج انجوائے بھی کری رہے ہاں، تے باقی ہے کہ تساں کی علاقہ بھی دسنا سا مہرا چھپڑاں تے کسراں نا۔ تے اس وجہ سوں ہویا کیونکہ راشد صاحب تساں کی پتہ ہے اساں ویڈیو بنائی ہے سملوٹھا پوٹھا تے اس علاقے نی۔ جی۔ پوٹھا نی تے نہیں بنائی، سوری، سملوٹھا تے رائے پور تے اس پوٹھا نی اج بنائی رہے ہیں۔ تے اتھے والے جڑے دوست ہیں، او ناراض ہوئی گئے، اس آخیا کہ ساڑے نال کیڑی دشمنی نے جے ادھر نہ آئے، ساڑے علاقے نہیں دسے، نہیں، اس وجہ سوں اج اساں تساں کی تساں نے علاقے بھی دسساں۔ تے جی، اس ویلے اساں موجود ہاں پوٹھا، چھپڑاں تے کسراں وچ۔ اے ہن اساں گراں آ، بیک سائیڈ پر تساں نظر آئی رہیا ہوسی۔ راشد صاحب۔ اس ویلے امروداں کوں کھلتے ہوئے ہاں۔ راشد صاحب۔ اس ویلے تموڑیاں وغیرہ، ڈڈار وغیرہ بھی، راشد صاحب، انہاں کی کھائی رہے۔ ویٹ، ویٹ۔ تے اے پکھیرو وغیرہ بھی انہاں کھادا ہویا، جنہاں کی بربلاں، طوطے وغیرہ ہے سن۔ باقی ڈڈیال ٹیم جڑا نا امروداں، راشد صاحب، جس ویلے جٹی ہوئی ہے۔ ظاہر ہے جی، یہ بھی فائدہ اٹھائی کی تے تکو، یو نو، اس کی کوئی طوطا شوطا لگا رہیا، پتہ نہیں کیہ لگا رہیا، ظاہر طوطا ہے۔ یا بربل وغیرہ۔ ظاہر ہے، ان بندے شندے تے اتھے پہنچ نہیں ہے نا، اپروچ نہیں ہے، ساڑی ہوئی گئی ہے، اس نی وجہ سے، بھائی صاحب ہوراں نی وجہ سے پاسیبل۔ اس کی کھانے رہنے، تے اساں بھی کھائی تے ٹیسٹ دسو نا۔ اس سائیڈ کھاسا ہے، اس سائیڈ دے کھادا ہے۔ سمیل نائس ہے۔ مٹھے نے۔ دیسی ہے نا، مٹھا ہے۔ سلیم، او ایک ہے، او لگا۔ سلیم۔ او پار باقی تقریباً جڑے ادھر مرود لگے ہوئے، سارے پکے ہوئے ہی لگے ہوئے۔ پکے جناب، گچھے والے گچھے لگے۔ اتھے کوئی گراں ہونا سی، کسے لائے سن اتھے بوٹے وغیرہ۔ اٹس نائس۔ اپنے گھر وچ۔ یس۔ اس ویلے ایک مکان جڑا گھر آئی گئے سن تو کھائی نہیں سکے، چلو اے ساڑے نصیب ہوئی گئے، اتھے مچھوے نے ذریعے آئے ہاں۔ You can watch. اس ویلے ساگر صاحب جڑا گھراں نا بھی بندوبست کری رہے ہیں۔ ساگر صاحب۔ جی، اے راج صاحب آخنے سے جناب اس طرح کرے نا، ماڑے سے بھی کھوئی کنے نا، میں بزی ہاں۔ ہن نو اے ماڑا کتنا ہوئی گیا؟ ادھا کلو ہوئی گئے؟ تقریباً ادھا کلو ہوئی گیا۔ دس پھر مارے مارے واسطے۔ اے ادری جی صاحب۔ بالکل راشد صاحب، جس ٹائم موجود ہاں اساں مہراں کسراں نے مقام پر۔ تے اے جڑا اتھے اساں بالکل درمیان تے نہ آکھی سکنے، سائیڈاں نال ہی آں، ڈیم نے کنارے کنارے اساں جائی رہے ہاں، نال تساں کی جگہ بھی چیک کرائی رہے ہاں۔ اے نظر آیا سا اساں کی درخت امرود نا۔ تے ماشاءاللہ بڑے امرود اس نے پر لگے سے، کیونکہ اتھے بھی گھر سا، کوئی آباد سا۔ اس گھر وچ کسے پودا لگایا سا، اس ٹائم گھر تے نہیں دسی رہیا، درخت ہی صرف دسی رہیا۔ سارا پانیاں نی وجہ سوں ڈیمیج ہوئی چکیا، لیکن پار تساں کی پتہ لگی جاسی ہے کہ او جڑا گھر ہے نا پانیاں نے اندر ہے۔ پتہ نہیں کس نا گھر ہے، لیکن مہراں کسراں نے اندر اس ٹائم موجود ہاں۔ تے اس نے سوں تساں اندازہ لائی سکنے ہو کہ اتھے تے کھوہ جیا اس نے پر دسنا پیا نا۔ Mamu, show them that. اسی کیہ آخنے آ، جے کھوہا پر بدھیا ہویا ہے؟ اے پرانے پرانے زمانے چ، چکی، راشد صاحب جس ویلے بجلی نہیں نا ہونی سی۔ چرخی۔ تے چرخی اس کی آخیا جانا، رسا پیا، تے بڈھیاں جڑیاں نی ہونیاں، ہونیاں سیاں، زور لائی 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 لائی، چھکی چھکی تے لک تروڑی اوڑے اپنے۔ تے راشد صاحب ادھر مارسو ہے، اس مکان نے حوالے نال تساں کیہ دسنے ہو؟ اے مکان اس ویلے پانیاں نے اندر ہے، بالکل یہ اس نا فرنٹ حصہ ہے۔ تے اس ویلے جڑا اس نا پانی ہے تقریباً 2 سوں 3 فٹ جڑا اندر گیا ہے۔ اے مکان جڑا سی آباد۔ امبا نا بوٹا بھی ہے اک اتھے۔ موکڑی میکی نظر آئی ہے راشد صاحب۔ اس نا کوئی ام شم بھی لگنے نے، اساں گھرے وچ ہی ہے، موکڑی نے جڑا۔ راشد صاحب ایک۔ او نکی جی ماکڑی آ، موکڑی۔ کیری جس کی آخنے، کھٹی، کھٹا۔ تے بالکل اس نے گھراں نال، او بڑی ٹینکی ہے جتھوں گرائیں وچ جڑا پانی سپلائی ہونا سی ہے۔ باقی اے منگلا ڈیم نا ویو تو اس نے پار علاقے جڑے اسلام گڑھ، میرپر، چکسواری، اسلام گڑھ، کارگل جس کی آخنے۔ ڈڈیال، سارے علاقے اتھوں نظر آئے۔ باقی اساں واپس جائی رہے ہاں جتھوں اساں اس مچھوے چ بیٹھے ساں۔ اس ویلے مچھوے سوں باہر نکلی رہے۔ ٹیم ساڑی، خادم آباد ٹی وی، ڈڈیال ٹی وی، پوری ٹیم اس ویلے مچھوے سوں باہر گیا۔ سفر جڑا مکمل ہویا۔ ساڑی ویڈیو اتنی سی ہے تقریباً۔ تے اس ویلے واپسی نا ٹائم ہوئی گیا، مچھوا بھی جائی رہیا واپس، اساں اتھے اتاری تے۔ باقی تساں کی ویڈیو دسیا ہے کہ مکان وغیرہ جڑے کوئی اتھے جڑے آئے مہرا چھپڑاں یا کسراں وچ، انہاں نے مکان تساں دسے، اتھے جڑے متاثر ہوئی رہے مکان منگلا ڈیم نی وجہ سوں، یا اس کیاں کہ بارشاں زیادہ ہوئیاں، اس نی وجہ سوں پانی جڑا کافی اوپر اونچائی پر آئی گیا۔ اس نی وجہ سوں اتھے کوئی مکان وغیرہ جڑے ڈیمیج ہوئے یا متاثر ہوئے، اس نے دسے۔ ہن تساں سوں گھنساں اجازت، کیونکہ مچھوا بھی کافی دور چلے گیا، تاں گھنساں تساں سوں اجازت۔ خدا حافظ۔